de rendre un hommage appuyé aux militants et responsables de l'UFDG, qui sont tous restés fidèles au parti, malgré les campagnes d'intimidation et d'achat de conscience qui les visent particulièrement. Leur fidélité au parti et leur travail acharné pour son rayonnement dans un contexte extrêmement difficile méritent notre reconnaissance. L'UFDG est aujourd'hui plus forte que jamais parce que le parti est resté fidèle à ses valeurs et uni face à l'adversité. Et cette force a été de nouveau mise en évidence lors du renouvellement récent de ses fédérations à l'intérieur et à l'étranger. Mes chers compatriotes, Mamadi Doumbouya ne se cache plus. Partagez-moi le live. Mamadi Doumbouya ne se retient plus. C'est le viol C'est le viol constant de la morale. De la morale. Le mépris de la vie humaine. C'est la terreur au grand jour. Cet officier que nous avions applaudi. Bobo Morabi Ba. Ça va. Ok. Sache qu'on est ensemble jusqu'à la victoire. Pourquoi je vous ai fait écouter, réécouter ces audios de Monsieur le Président Cellou Dalein Diallo? Voilà, écrivez-moi dans les commentaires, vive l'UFDG, comme cela, Bobo Morabi Ba. Merci beaucoup. E mi weltike moƴƴa moƴƴa, miɗo welti noon moƴƴa moƴƴa, mi torike noon saakitane e live meɗen on. Kuppooɓe kala yo kuppo parti ɗo o moƴƴa, miɗo marɗo ko mi adresse to e jamaa la Gine on. Toɓɓere ɗimmere, miɗo marɗo ko mi adresse to e Mamadi Doumbouya. E meɗe kadi ko mi adresse to e wonɓe ɓen exil, Gineeɓe ɓen, wa'uɓe wa min, wonɓe ɓen exil. Kono en attendant, jentitee ɗo seeɗa hewti. Pour nous avoir promis une transition brève et respectueuse des droits humains et des libertés fondamentales, ainsi qu'un retour rapide à l'ordre constitutionnel, est devenu l'homme du parjure et du renoncement. Cet homme nous avait promis que la justice serait sa boussole. Bari Bobo l'Islam, force à toi, grand frère. Merci beaucoup, champion. Je suis fier de toi d'abord. Mi profite ɗo mi hiwro ma, depuis Dakar. Ɗa wakkili moƴƴa moƴƴa ka sendutugol e ka yewtereeji fow, ɗa wakkili e ka partage. Donc haray miɗen welti, miɗen weltori ma golle maɗa ɗen. Sache qu'on est ensemble jusqu'à la victoire finale. Haray noon miɗen hiwro ma moƴƴa, la hiwro famille on kadi. Il nous avait juré que personne, ni lui, ni ses collaborateurs, ne se porterait candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Bobo Morabi Ba, depuis Mamou. Ok, c'est pas grave. Saakitane en du yewtere nden, no woodi ɗo piiji seeɗa ko mi ɓeyditanta en ɗo, jamaa la Gine. Manngoore nden ɓenndi hannde kadi. Ko soit on ƴawowo tawoya nde dow itta nde, ma on feretooɗo kaaƴere fiya nde iwu, ma on ƴettowo liwndu liwta nde yan. Ko ɗin tati. CNRD no mari dame tati nde ɓe naɓira laamu ngu. Ko ngal otowal njanal, e ndu motooru, e ngal remorkowal. Haray noon mi hiwrike ɗo Muktaaru Ba. Bonsoir mon ami, ça va, comment tu vas? Diallo aussi, bon, salut, ça va, vous allez bien? Bari Bobo l'Islam, merci beaucoup pour les cœurs. Merci beaucoup, Ba Kindi. Haray, salamu aleykum. Onon noon mi hiwrike on ɗo. Merci beaucoup pour les cœurs. À très bientôt. Partagez la live on. Mi weltanike moƴƴa moƴƴa ko ƴewɗon kon ka live ɗo, parce que ɗon anndi en fof meɗen ko en gooto. Et sachez que en fota kadi ka parti politique. En fota ko combat. Ko ɓen wonɓe wowlude no men woni wowlirde ni, e ɓen wonɓe waɗde ɗin sadakaaji, e ɓen wonɓe juulde toro Allah, torano men Allah, torano leydi meɗen ndin kadi Allah. En fof meɗen non hiɗen fota ka combat. Min ɓuraa hay e gooto e mooɗon. En fof meɗen hiɗen ka combat. Donc, ko on wakkiliiɗo, e on wakkiliiɗo ka gunndo, e on wakkiliiɗo ko toragol Allah. Ɗiɗo noon, si ɗi hawtondiraama, ɗi fof majji ɗi nafay. Parce que sa torike Allah hedde senngo gono toon, jaaboto. Allah no daali, si sattirii on, on ɓittike, on ɓittike, toree lan. Ko min waawata on danndude, toree lan. Sen torike Allah, wallay. Deuxièmement, wonɓe ɓe waɗde ka combat yaasi, wono men woni, parce que menen naaka nder pays toon, menen meɗen mari droit waɗugol golleeji ɗin fof. Ko won ɗon ko waɗde nden, ko on suusata ko waɗde, menen meɗen suusi waɗde, parce que menen na nder toon kadi men. E kadi mi yaasi ko nder toon, mi hulaano déjà, neeɓi ko mon combattude affaire fii politique. Je suis le militant depuis longtemps, militant de l'UFDG. Donc, ici encore, je peux parler à tout ce que je veux parler. Personne ne m'empêche à dire ce que je veux. Je suis là à parler tout ce que je veux. Donc, c'est pas pour dire que non, et on va t'attraper à l'exil quand tu parles de n'importe quoi. Le général Mamadi Doumbouya, c'est mensonge. Ça, c'est archi faux. Je peux dire à tout ce que je veux. Ko ɗum Paykoun Saré alaa no yewtude fewndo nde wonno Sénégal. Kono o alaa no yewtude ton. Fof piiji ɗum fof no yewtude. Ko kanko inni Ousmane Gawal no mari hayaare. Donc, ɗiɗo fof miltani en ɗi tun fii en fa moƴƴa. Ando la peur a changé le camp. Min non kadi mi wula few. Mi wula few hannde kadi. En fof ko en combat gooto jusqu'à la victoire finale. Min ko mi won ɗo, mi yewta en ɗo piiji tati ɗin. Ɗi mi yewtiri on, manngoore nden nde ɓenndi, ko on ƴawroowo on leggal ngal haa tawoya nde dow, e on ƴettoowo liwndu ndun itta nde, on ƴettoowo nden kaaƴere fere on manngoore nde fii yo nde yiw. Kono ko maa tun nde ñaame, ɓenndude nden nde ñaamete. Donc, ko mi innata jamaa la Guinée on, hannde kadi ko enen duwa waɗugol ko duwa ko, parce que déjà ko men woni kon noddutude, ko men woni kon noddude on fii on aru, no welde, hiɗon nootaade men. Ɗum ɗo no wela men. Ɗum ɗo no wela men moƴƴa, ko si men noddi on yo on aru, ɗum ɗo no wela men. Mi profita e ɗon no hannde kadi mi yewta fii Angola kon. Toɓɓere arannere nde. Saakitanee live on, kuppooɓe bari boobu l'islam. Onon wowɓe kuppude, kuppe o parti ɗo, mi yewta, je m'adresse wonɓe ɓen Angola. Gollal ngal ɓe waɗi ngal, noddaandu ndu ɓe noddi men ɗum, nde men noddi ɓe ɗum, ɓe nootike. Donc, haray wonɓe ɓen Angola, mi hiwrike on moƴƴa moƴƴa, mi yi'i combat, mi profita e nder ton, mi hiwro yeruɓe, mi ambi ɓe, Monsieur Lama, e fédération ji ɗin, e mi yewta kadi Monsieur Soumaïla, e ɓeeɗa kadi e yette bari, ɓen ɓeeɗa mi giti innde maɓɓe, on ɓe Dabola ɓe, wonɓe ɓen ton. Donc, haray mi hiwrike on fof mawɗo, on wono wonɓe ɓen ton. Kono mi mari ko mi neta. Hannde kadi, ƴetten disposition ji meɗen ni. Si ɓe yehii ton e Angola, ɓe sikkii ɓe waɗa propagande, baari fof muuɗum. So yii nde ñande ɓe waranii on ton, goɗɗo Gineejo waraama ton, ko parce que déjà en alaa laamu. Si ɗen marno laamu, disposition ji no wooduno, ɓe waranta en goɗɗo exil jam wala ñalla wasteere ɗum. Mais on faamaali déjà. Parce que ɓe warde ka pays ton. Ɓe warde, ɓe fellay ton plus de 65, 67 jeunes, ka 68 jeunes waraama ka axe walla o. Gila régime Mamadi Doumbouya, duuɓi tati maɓɓe ɗin, ɓe wari plus de 63 jeunes ka axe ton, ko ɓe wari kon ka axe. Colonel ɓe, ɓe wari ɓen ka kanji maɓɓe, ɗum no hara tawaaka. E kadi ɓe ɓe wari ɓen Nzérékoré, ko ɓe inni kon kamɓe ko 56 personnes, ko fena, c'est archi faux. Ko plus de 300 et quelques personnes maayi ka stade ɗon. Donc, Colonel Doumbouya waɗi, o inni qu'il fera tout pour éviter les erreurs du passé. Jooni non, dit n'importe quoi. O inni qu'il fera tout pour éviter les erreurs du passé. Jooni non, hay erreur du passé ji ɗi fof majji o répétiri. Jooni non, ko no hannde habbire. En yii ko inno kon en tant que soldat, nous tenons beaucoup à la parole d'honneur. Donc, on yii mo présentade candidat ɗo, o inna kanko wone candidat, si c'est là, comme ça, ma o to wona candidat, parce que ko Guinéen o so village. Mamadi Doumbouya ñande o présenti ɗo, ma ɗum si en jooɗi hakkunde, en jokki haaju men, Mamadi Doumbouya o présentoto candidat sans problème. Donc, Guinée woɓe exil, yalten manifesta ɗo, daroɗen ambassade Guinée fof, sofinen fof, innen ko maa tun Mamadi Doumbouya o plie bagage makko on o yalta. Ko ɗum ɓuri moƴƴande. Wona en jooɗo, o toxique jo, o adenjo mo ala konngol. Si oɗo ari détroupé ɗo, décapité ɗo waɗi ɗo piiji gon ɗo. Hara no hulɓini haa feƴƴiti keerol. Donc, ko mi tori jamaa la Guinée on ko en immo fep meɗen, daroɗen, dartoɗen, annden waay, la victoire est déjà proche, elle est déjà proche, hakkunde kinal e tondu wonde hakkunde muɗum ɗo. Jogitoɗen conviction meɗen on. Wata hulu, wata ƴeñƴo, wata on ƴeñƴo, hay e fus e muɗum, wonɓe Angola, meɗen weltani on, parce que on yiɓata ko ɗum men waɗno ɗum ka cellule de communication e ko saa'i feƴƴuɗo ɗin. Men inni waay, c'est vrai, ko tawi kon onon, on yalti, on defandi hoore mon. Fus halaali ko ɓe sali wallugol on ɗon, parce que ɓe andi wonɓe ɓen to la plupart ko ɓe wonde kon ka UFDG ɓe wonani. Donc, ɓe wonɓe ɓen waɗde ɗi parcours ji, yaha tawa yaha sowin sina fédération ji ɗin, signina ɓe kaydi ji, ɓe anda fii muɗum, ɗum no hatti ket. Hatti ket. Jooni hannde kadi fédération ji ɗin ko Joachim Baba Millimono waɗuno ɗum non, hannde kadi fédération ji ɗin fof majji ɗi faami. Hannde non ko fewnduɗen ɗo, si tawi hiɗen andi programme ji, disposition ji ƴetteteɗi, donc na yo en welsindo. Côte d'Ivoire immike ɗo, ɓe darike coûte que coûte ko ma Alassane Ouattara immo. Parce que o waɗi deux mandats, troisième mandat makko on, o quatrième mandat on no yaade on ni. On kii kala wawɗo ɗon ni. Hakkunde mooɗon e Allah, a laamike laabi tati. A accataa ɓe laamaaki ɓen laamu nde wootere kañum kadi. Donc, la Guinée kadi, ɓee ɗoo, ɓe faala hollugol en ɗoo, kamɓe ko ɓe ƴoƴi, maa ɗum mbara ɓe waawi confisqude pouvoir on, jam wala ñalla. Ça, c'est impossible. Ko Oligui waɗi kon, o waawataa waɗde ɗum kanko Mamadi Doumbouya. Parce que Oligui déjà, kanko o woɗɗaali, o inni o wonta candidat. Déjà, ko peuple ɓe non obligé mo yo wonu candidat. Parce que on yii ko stade Bingil heewno. Jooni non ɗoo, en yii ko on kon feƴƴude. Donc, ɓee ɗoo, en alaa suuɗindirde e maɓɓe. Watta en jooɗo, watta en ɗaano, watta en welsindo. Annden ɓee ɗoo ko jippiro moolanaango ni. Jippiro ngon ko enen saɗi ngo lanna. Jippiro ngon hewtii hannde kadi neeɓi. Déjà ko jippiro ngo duwaa lannude. Mais en ɗumannaaki. Immoɗen, daroɗen, dartoɗen, fii no waawi éliminugol définitivement cette transition militaire. Fus ɓe apportana sina malheur. Fus ɓe apportana hen sina malheur. Donc, yo jamaa on immo weltano. Mi profite ɗoo, mi yiro Ceerno Mamadou Diallo Ndanta, ɓe Ndanta ɓe moƴƴa, ɓe Mamou ɓe, donc, haray ɓe weltana moƴƴa, ɓe Mamou, ce sont mes amis proches. Ɓe Mamou ɓe surtout Ndanta, parce que mo mi weldidi e mun on ɗoo, ko mo Ndanta. Donc, minen wondi e galle. Donc, mo Ndanta on, e ɓe para ɓen, haa ɓe yeeso ton, ɓen fof maɓɓe miɗo hiwro ɓe. Donc, ko no mi wi'iri on non, wakkiloɗen tout possible, fii no combattre en combat men. La victoire est proche. La victoire est proche. Depuis Luanda, merci beaucoup, Ablaye Wade. Ah, mi yewriti, mi eggitinoma yewraade kadi e vidéo, mais c'est pas grave, haray mi yewrike ma, mi weltanike moƴƴa moƴƴa hannde mi yi'i onon kadi sorti mo waɗuɗon. Donc, on est fier de vous. Partageane la live on haa onon woɓɓe ɓe Angola fof yi'a, annda wawi fodde à image, no weltani on moƴƴa moƴƴa ko waɗuɗon ko hannde. Ko golle, ko waɗuɗon kon ɗum, ɗum ɗoo ɓuyti valeur Mamadi Doumbouya. Parce que Belgique ɓe yiɗino, ɓe sakkino, ɓe waɗno garde kon. Si garde waɗano ka ɗon, ɓe sofondirayno ɗon haa annde wawi, ɓee ɗoo fus ɓe ɗuman, ɓe wawata présentude Mamadi Doumbouya. Donc, Mamadi ko jawdi la Guinée ndi howlore, mais ɗum no wawata marsude. Ko minen ta jamaa la Guinée on, wakkiloɗen, wakkiloɗen, hewti hannde kadi non ko ƴetten disposition ji men ni. Jentoɗe ɗoo, parce que miɗo mari ɗoo hari, Mamadi. Hari meɗen marno ɗoo le yewtere nde, jentito, jentito. Écoute cet appel, écoute ce conseil. Tu es venu de bonne foi, tu es venu avec de bonnes intentions. Tu es venu, tu as donné l'espoir à ce peuple de Guinée. Ce même Axe qui avait validé ton coup d'État aujourd'hui te dit non. Mamadi Doumbouya fewndo waɗno coup d'État on, ɗon sikkude konto o yeeyo fattini. Ko ka Axe wal o yeeyo fattini. Si Axe wal ngal wernuno mo, inni, o hay coup d'État validama. Donc, Alaji Cellou waɗani ɓe kamɓe kadi ko waawi kon. Ɓe prometi, ɓe ƴetti engagement libre et transparent ko ɓe ƴettu kon. Jooni non ɓay ɓe respectali ɗum non, e yi Axe wal ngal kadi refusii ɓe. Ɓe sukaaɓe ɓe on no hiɗe ɗo mi, iɗon anndi ɓe déjà. Sukaaɓe ɓe Allah itti barki e muɗum. Eno jooɗo innogol kamɓe waawi Mamadi Doumbouya est libre de se présenter candidat pour le retour, alors ça, c'est impossible. Wawata marsude. Donc, sukaaɓe vrai ɓe ɓen ka, déjà no annda kamɓe déjà, ɓe valida coup d'État, ɓe valida candidature makko on, na haala faire no nouvelle constitution ɗi ko ɓe ɓiɗo. Hannde kadi na fii haala ɗum no wona haala film. Donc, immoɗen, daroɗen, dartoɗen annde wawi hannde kadi jentoɗe ɗo. Ko wi kon, kanko Mamadi Doumbouya. Plus personne ne doit mourir pour rien. Le Guinéen ne doit plus mourir pour la politique, parce que nous avons mis la politique en devant et oublié aussi ce qui nous sommes. Nous allons travailler ensemble avec tous nos partenaires, bi et multilatéraux, pour aussi rassurer le respect des engagements vis-à-vis des organisations internationales. Le Guinéen respecte sa parole. C'est ça la dignité. L'harmonie entre le dire et le faire. Et qu'est-ce qu'il disait, Jerry Rawlings ? Il dit que si le peuple est écrasé par ses élites, il revient à l'armée de rendre au peuple sa liberté. Car nous venons tous du peuple de Guinée. Je vous remercie. Peuple vaillant de Guinée, je sais qu'on est capable de prendre notre destin en main. Et nos anciens qui sont morts, ils pourront être fiers de nous. Les anciens qui sont morts pourront être fiers de nous. Les anciens qui sont morts pourront être fiers de nous. Les anciens qui sont morts au temps de 28 septembre 2009, au temps de Sékou Touré, au temps de Lansana Conté, au temps de Monsieur Alpha Condé, pourront être fiers de nous. C'est ça qu'il a dit. Donc, o saa'i ɗo, ɓe répéti ɓuri ɗum. Donc, prenons collectivement nos responsabilités pour mettre un terme définitivement à cette transition militaire qui n'aura apporté que malheur et de désolation.